Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Аоперативтә хҳәаа». Уа шәара ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспублика аҟны аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Атәыла апрокуратура хада адҵа ҟаҵарала лаҵарамза 8 рзы ашәарҭадаратә маҵзуреи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә усзуҩцәеи ааныркылеит иҳаҩсыз ашықәс абҵарамза 22 рзы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы Асҭамыр Шамбеи Алхас Аҩӡбеи Доминика Кьыртааԥҳаи рышьра далахәуп ҳәа гәҩарас дҟаҵаны зыԥшаара рылаҳәахьаз, 1990 шықәса рзы ииз Беслан Тото-иԥа Бганба. Бганба иаанкылараан бџьар шьҭыхларатәи аиҿагылара ааирԥшит, иҟалаз аиҿахысра иахҟьаны акымкәа ахқәа иаахеит. Ҳаамҭазы Бганба Аԥсны атәылахьчара аминистрра аратә госпиталь аҿы дышьҭоуп, амедицинатә усбарҭа аҟны иара дрыхьчоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит дӷьычит ҳәа зыгәҩара кны зыԥшаара рылаҳәахьаз, 1998 шықәса рзы ииз Цаава Ираклий Лгәыџьа-иԥа. Цаава Ираклий амилициа аусзуҩцәа дааныркылеит Гал ақалақь аҟны уаҩ дахьнымхо аргылараҿы аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан. Иаанкылаз 2014 шықәса ԥхынгәымза 10 рзы иԥшаара рылаҳәан, иахьа уажәраанӡагьы иҽӡаны дыҟан. Ашьаус аматериалқәа рыла, атәылауаҩ Цаава Гал ақалақь аҿы иҟоу ҩ-дәқьанк рҟны ишьақәыргылаз аԥарахшәааратә терминалқәа рҟынтә аԥараӡарақәа дрылаҳәан, иара убасгьы аҭаҭын аалыҵқәеи акасса аҟынтәи аԥара зӡаз диеиуоуп. Ацәгьоурақәа аҭыԥ рыман 2014 шықәса лаҵарамзазы. Ираклий Цаава иганахьала уаанӡа ихацыркыз аусҭҵаара еиҭарҿыцны аусҭҵаара мҩаԥысуеит. Аҟәа ақалақь аҟны инхо ҩыџьа хьырхәрас ирбаандаҩуп. 1994 шықәса рзы ииз Смаилов Џьусҭан Кьыркәла-иԥеи 1968 шықәса рзы ииз Аџьыкаев Иануш Савели-иԥеи аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа иааныркылеит атәым мазара рӡеит ҳәа гәҩарас иҟаҵаны. Аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа рымнагӡараан иӡаз амазара амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит, хықәкыла иҳәозар, арзаҳал алазҵаз илтәыз амобилтә телефон. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаа рганахьала Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 158-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Ацәгьоура аҭыԥ аман Ешба ихьӡ зху амҩаду аҟны, ареспубликатә хәышәтәырҭа аҿаԥхьа, уа усҟан зхаҭара шьақәыргыламыз ҩыџьа Аҟәа инхо аԥҳәыс лмазара ӡаны ацәгьоура аҭыԥ аҟынтә ибналеит. Аҟәа ақалақь аҟны инхо, 1984 шықәса рзы ииз Гинаба Тимур Зураб-иԥа иганахьала изакәанымкәа хымцабџьари аџьаԥҳани амазара афакт азы ашьаус хацыркуп. Атәылауаҩ Гинаба хаҭала иеимдараан амилициа аусзуҩцәа илыргеит асериатә номер змамыз атапанча, 26 патрон азцыз. Имҩаԥгаз аекспертиза иаанарԥшит илгаз абџьар аиха иҵхыз тапанчаны ишыҟоу, иара атравматикатә аҟынтәи хымцабџьарны иҟаҵан, атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп. Аџьаԥҳаны акәзар, еибашьыгоуп, ахҭырҟьаразы ибагоит. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Маҷараҟны даанкылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аоперативтә усзуҩцәеи рыбзоурала. Иахьатәи аамҭазы Тимур Гинаба административ хьырхәра 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп. Уи аамҭа анихигалак, анаҩс ахьырхәра дақәыршәахоит. Аус ларгара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша. Хыхь зыӡбахә ҳәаз аиԥш зеиԥшыз ацәгьоуразы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусҭҵаара аҟәша аус ларгара мҩаԥнагоит. Гәдоуҭа ақалақь аҟны инхо, 1986 шықәса рзы ииз Цуқба Едгар Виачеслав-иԥа Аҟәа ақалақь Гәлиа ихьӡ зху амҩаду аҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аҳәынҭавтоинспекциа аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан. Иаанкылаз атәылауаҩ зыԥсҟы икыз автомашьына амаҵзуратә ргыларҭахь инагоуп. Амилициа аусзуҩцәа иҟарҵаз адҵа инацымкәа, атәылауаҩ имашьына ала абналара иҽазикит, аха иара даанкыланы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь днаган. Хаҭала иеимдараан атәылауаҩ Цуқба идбалан асистема Макаров иатәу атапанча, 9-тәи амиллиметр змоу, насгьы илган иара иаго аа-патронак. Зыӡбахә ҳәоу атапанча атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Едгар Цуқба Ареспублика Аԥсны акодекс 45-тәи ахәҭаҷ ахьеилаигаз азы административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп. Изакәанымкәа хымцабџьар амазаара афакт азы аусҭҵаара мҩаԥысуеит. Гагра араион аҟны апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан Гагра ақалақь аҟны инхоз, 1995 шықәса рзы ииз Амԥар Игорь Рауф-иԥа. Атәылауаҩ Амԥар арҩашьыгатә маҭәашьар идкыланы амашьына аԥсҟы икын, автомашьына анеимырда амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит ахымцабџьар. Аекспертиза алкаақәа рыла илгаз атапанча згәыцә кьаҿу хымцабџьаруп, иара аиха иҵхны аибашьыга бџьарны иҟаҵоуп, ахҭырҟьаразы еибагоуп, аџьаԥҳаны еибашьыгоуп. Арҩашьыгатә маҭәашьар идкыланы дахьыҟаз азы Игорь Амԥар макьаназы административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп. Изакәанымкәа хымцабџьари аџьаԥҳани амазаара афакт азы зыӡбахә ҳәоу иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша. Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша изакәанымкәа абџьари аџьаԥҳани амазаара афакт азы аусҭҵаара мҩаԥнагоит. Лаҵарамза 5 рзы ахәылбыҽха амилициа араионтә ҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан Макаров асистема иатәу, 9-тәи миллиметр змоу акалибр иаҵанакуа атапанча аџьаԥҳаны зцыз идырбалеит Дәрыԥшь ақыҭан инхоз, 1993 шықәса рзы ииз Ҳалуашь Нарсоу Даур-иԥа. Илгаз атапанча аекспертцәа иҟарҵаз алкаа инақәыршәаны атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Атәылауаҩ Ҳалуашь даанкылоуп, административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп ареспублика акодекс 45-тәи ахәҭаҷ ахьеилаигаз, арҩашьыгатә маҭәашьар идкыланы дыҟоу, дыҟаму аилкааразы амедицинатә ршаҳаҭра ахысра мап ахьацәикыз азы. Изакәанымкәа хымцабџьар амазаара афакт азы имҩаԥысуа аусҭҵаара аҳәаақәа ирҭагӡаны апроцессуалтә ӡбамҭа рыдкылараны иҟоуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ахара ирыду изыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит. Аусбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы ареспублика мҩадуқәа рҟны аҭагылазаашьа зеиԥшроуи административ зинларгарақәа ртәы аинформациа. Амҩатә ԥҟарақәа реилагара, рықәымныҟәара, ауаажәларратә зин аԥҵара аганахьала апрофилактикатә усқәа хықәкыс иҟаҵаны, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә автоинспекциеи, аппарат хада аҟәшеи, ақалақьқәеи араионқәеи рыҩныҵҟақәеи аусқәа русбарҭақәа русзуҩцәеи амҩаду хадеи, иара убасгьы Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟны есыҽны ареидтә усмҩаԥгатәқәа ирҿуп. Амҩатә ԥҟарақәа реилагара арԥшра иазырхаз ареидтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан 767 административ зинларгара ашәҟәы иҭагалан. Автофиксациа асистема адыррақәа рыла инамыцхәны ирццакны амашьына рныҟәаразы 112 ԥкаанҵа амашьына рныҟәцаҩцәа ирзылҩаан. Урҭ рылагьы аԥҟарақәа еилазгаз административ хьырхәра иақәыршәан. 37-ҩык амашьына рныҟәцаҩцәа арыжәтә џьбара ижәны амашьына аԥсҟы ахьыркыз азы административ хьырхәра иақәыршәан. Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан амҩатранспорт хҭыс аҭыԥ аман. Убас лаҵарамза 2 рзы автомашьына ВАЗ иақәтәаз, арыжәтә џьбара зыдкыланы иҟаз афымцатә шьаҟа дасит. Амашьына аԥсҟы зкыз ахәышәтәырҭа дҭашәеит. Ари афакт азы аусҭҵааранӡатәи агәаҭарақәа мҩаԥысуеит. Арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа рыдкылара афактқәа ралкааразы апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан Гәдоуҭа араион аҟны хҩык, Аҟәа ҩыџьа, Гәылрыԥшь араион аҟны ҩыџьа аанкылан, дара административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны ирбаандаҩуп. Административ зинларгарақәа рзы инарҭбаау аинформациа шәоурц шәылшоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аофициалтә саит аҟны. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.